Qeqqaqqaaraq imaattarpoq. Wow, wow, wow. Timiaraatigali imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tutukarsipanna imanaqarsorpoq. Qaluan, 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 qan, qan. Issittormiuaqqat. Sunaana taanna? Savaasaa. Savaasaa. Kisianni ammartarpoq. Iluaniittoqarpa? Naa. Soqqaak. Sunaana? Eqqarsaraluarama immaqa Kaju arlaanni ilissisimasinnaassagaluartoq. Ila. Maaniinngeriar, maaniinngilaq. Soorlu takunagu. Sumiippami taava? Ila. Immaqami aula pippu arlaanni. Immaqa rimulaavittoq. Kajulias. Kajulianni. Takulaartigu una soqarnersoq. Uu, soqarpoq. Tadang. Suunuku? Puttaqutit. Soorlu suut? Soorlu nalulluni atortut. Nuu. Taavalu isarussat nalunnermut atortartut. Aa. Illit nalussinnaavit? Suu, nalussinnaavunga uanga. Uanga aamma. Uanga pajuin. Naluttalernikuuvunga imatut. Taava marluliara naluttaleqqaarami imatut, qimmitut. Illimmi? Uanga imanni. Taamatut nalussinnaavit? Suu. Wow, soorlu tamakkua unammisaq. Ila. Uussi. Aa. Kajulu uagut naluttarfimmiikkatta. Immaqaana taamaammat Kajup uku ilisimagai. Ila. Kajuusimanerluni. Ilimaana. Naluttarfimmiikkassi taava suisi? Assigiinngitsunik takuarput naluttarfik soqarnersoq. Aa. Immaqa ilanngutassiaq takugutsigu ila. Qaa? Ilanngutassiaq naluttarfimmiinnerput takoqatigu. Hej meeqqat. Ullumikkut naluttarfimmiippugut. Maali alakkarniarparput. Takutinniarpaa naluttarfik soqarnersoq. Maali orneriartigu ila. Hej. Hej. Hej, Kaju. Hej, Inuk. Hej. Ajunngilasi. Ja. Tikilluaritsi, ja? Qujan. Ja, naluttarfik Malimmut tikilluaritsi. Siullermik oqaatigerusuppara iseraanni takuneqarsinnaasarpoq. Arnaagaanni, angutaagaanni illit sukkut isissavit? Qujaqqaugguuna. Ja. Aajuna takuneqarsinnaavoq arnaq angullu. Tassa isumaqarpoq arnat qamunga uffariartarput, angutit qamunga uffariartarlutik. Yes. Yes. Kioski alakalaasarpara. Ja. Aha. Takusinnaavarsi aajuku matuersaatit. Aa. Arnanut aappaluttut, angutinut tungujortut. Nå, aa, torrak. Ila, imaallaat taava takusinnaavarput. Kikkut qanoq, angutit, suu, matuersaat tammariataassappat. Aa, tungujortuusussaavoq. Taava uku, nangit, angineq, mikineq. Tassa imaappoq. Isileruit nangileqqaassaatit. Naa! Naa! Immaqa nuunuaqqat ila. Nuunuaqqat nangeqartarput. Angissutsit tassa assigiinngitsut. Mikinerit, anginerit. Ai. Nemotallit. Taava nangi naammattarpa? Nangi naammanneq ajorput, nangilereeraanni. Nuunuaqqat, niviarsiaqqat, aappaluttuaqqanik qarleeraqarsinnaapput, nukappiaqqat tungujortunik qarleeralersinnaapput. Ai. Ja. Pissutigalugu piumasaqaataagami qanoq illuunniit nangiinnaanani ukoqartariaqarmata. Sooruna? Pissutigalugu oqassaanga. Aap. Anartoortoqartarami. Tassa nuunuaqqat aamma tassa tamatumani nangeqarput. Aap. Ila. Suu. Taava saniatigut aamma tuniniarneqartartut naluutit. Isarussallu. Taava immap iluani isaruaqarujoorluni takusaqarsinnaalluni. Inersimasunut meeqqanut aamma tassa tuniniaasarpugut isarussat. Wow. Ja. Naluttarfik alakkalaartigu. Ila, kioskimi sulisartut haajerlaarniarsigit. Hallo. Kaju. Kaju, perser. Perser. Neriumaarpugut ila. Ja. Inigassariarlugu. Peqqinnartut aamma tuniniaasarpugut. Guleroditut frugtillu. Ja. Isilaassaagut. Qaa iseqisa. Ja. Ukuleqqaartarpummi ila iserniaraanni. Ja. Skooqaraanni. Ima itulertarput. No. Yes. Kaju ajummi. Isigaannaavoq. Ja. Nå, ammaatissavassi. Så. Ja. Yes. Ja, massakkut halip iluaniippugut. Aha. Malugisinnaassavarsi kianneruvoq. Aha. Ja, kiappoq. Maani nalinginnaasumik 27 graadiusarpoq. Aha. Tassa kiattarpoq. Aasakkut seqinnersimatillugu 30 til 31 grader. Isugutalluni, kialluni, seqinnerluni. Kiassuataarpoq. Soorlu nunani kiattuni aasakkut feriarluni. Ja. Soorlu Danmarkimi, Spaniamiluunniit feriarluni. Ila. Ila. Ugguunassaagut? Yes. Manna takusinnaavarput. Nerriveqarpoq, issiaveqarpoq. Tassa kioskimi aamma ugguuna pisisinnaagamik. Pisereeraanni issiavimmi ingilluni nerrivimmi nerisaq. Aa. Ja. Uaniinni taava nerisarpaat? Ja. Tassa piumasaqaataavoq maani taamaallaat nerisassasut. Ilaannikkut arlaanniissinnaasaramik imaluunniit innangaartarfimmi ingillutik, innangarujoorlutik nerillutik, taamaaqqusaanngillat. Innangaarusukkaanni takujuminartuusariaqarpoq. Nerisakut sumi tamaaneeqqusaanngillat. Taamaattumik ingillutik nerrivimmi nerisassapput. Ila, imaallaat paasivarput. Ila. Unaana qanoq allaqqasoq? Allaqqavoq una atuaruk. Læs her. Nikorfaffigeqqusaanngilaq, sisooqattaarfigineqqusaananilu. Taavalu qallunaatut nutsernera. Okay. Sooruna tassani nikorfaqqusaanngitsoq? Nikorfasoqartarpoq, sisooqattaartoqartarlunilu, kisianni taamaaqqusaanngillat pissutigalugu annersinnaapput niaquk tulluni maquaakkaanni avaartoqarsinnaagami. Au, au. Ja, suu. Taa. Nuannerpallaarneq ajorami. Taamaattumik oqartarpugut taamaaqqusaan. Qujanarmi. Ja. Massakkut aajuna takusinnaavarsi suliarineqartoq. Tassa una Kaju eqqaaniittoq. Qamani dampbadimeereeraanni uffarfigineqarsinnaasoq. Aa. Qamani dampbadimi soorlu assigiinnarpaa igaq ila imeq qalatsikkaangatsigu aalalertarami. Aa. Taava taqqanna aalartussaavoq kialluni, kiagunnarluni. Taamaattumik uani nillertumik kuutsiffigiterusaarsinnaapput. Ahaa. Qilanaartorujussuuvugut takunissaa naammassippat. Arnat angutit meeqqallu taqqamaniiqatigiissinnaapput. Oj. Qaqugu taanna naammassissua? Aa, nalunarpoq kinguaattuulaarnikuugami. Okay. Ja, sulisut aamma apeqqutaasarami. Okay. Sanasut. Ja. Yes. Ingerlaqqeriarta. Kaju nuannaartoq pilu, pilu, pilu. Juhu! Ja, tassa. Oj, Kaju immaqa ikerusukkaluarpoq. Suunuku uku? Tassa taakku spabad aamma boblebaditut taaneqartarput. Aa. Tassa imaappoq eqqissisimaarluni tassani ikisimaartoqarsinnaavoq. Kissarpoq, 28 graadiuvoq. Tassa kiagunnartoq. Tassani 38 grader. 38 grader. Aa, 38. 38 grader. Aa. Kukkumaattoq. 28 oqaraluarpoq. Soorlu taama. Aa, kisaalluni. Tassa iluani ikisimaartarput inuit tamarmik ikerusuttut. Aa. Immaqa ungaavaqqat minillugit kissarpallaamikkaangamik anersaartornerat. Nå, okay. Mianernalaarsinnaammat. Kisianni iluaqutissarpassuaqarpoq. Aa. Tassa utoqqaat aammalu inuit timikkut anniaateqarsinnaasartut soorlu saanikkut anniaatillit, soorlu kitsertut, imaluunniit uummalluttut, imaluunniit sanneqqagaanni, nukit arlaatigut anniaateqaraanni una boblebad, spabad, sajutsitsisarami timimi massagialaarluni. Nå. Timi tamaat sajutsittaramiuk. Taamaasilluni iluaqutissanik kianneratalu. Timeq iluaqutissaanut tunioqartarpaa. Okay. Taamaattumik pisariaqartorujussuusarpoq kissartumeereeraanni nillaarissumik imernissaq. Oj, sumi taava imertoqarsinnaava? Ikani. Ai, nasu. Ja. Ja. Ja, imerujoorpoq. Immaqa qilassimagami. Nai? Immaqa jo. Ja, qilassimasoq. Tassa aana imeq. Tassani imertarput. Nillaarippoq. Misilikkusukkukku. Qaa, misilinniarpara. Ilua. Ja, iluartorujoq. Tassa imeq. Takuneqarsinnaavoq sisoortarfik. Aja. Meeqqat tassani nuannarisorujussuusarpaat sisooqattaarlutik. Silami aamma sisooqattaartarfeqartarpoq. Aamma naluttarfiup iluani sisooqattaarsinnaavoq. Nai. Ila. Aamma arsartoqarsinnaavoq. Tada! Oj, Mooli. Oj, kummoori suu. Ja. Naluutigaluni arsartoqarsinnaavoq. Qanormaa taasarpaat taanna timersuut? Timersuuteqarpoq aamma atilik vandpolo. Nå. Uanga tassani ilaasa. Aa. Ja. Tassa nuan. Aamma qasunarpoq. Itisuumiittaratta taaput taannaavittarsi. Qanorli. Ja. Ja. Taava. Kisianni una immikkut aamma oqaluttuassartaqarpoq. Aa? Taava. Asuliigaa massakkut atuartuutigivassi. Atuartut maanga nalukkiartarput 4. klassi. Imaluunniit aamma annaassiniaasartuaqqat maanngartarput. Suuppat taakku? Annaassiniaasartut immaqa. Hans Jørgen! Nammita. Aa, aajuna. Qaniarit. Immaqa Hans Jørgen oqaluttualaarsinnaavoq. Ila, Hans Jørgen. Annaassiniartartuaqqani ilaavutit. Sulerisarpisi? Annaassiniarneq ilinniartarparput. Aa, assanimmi? Naqqanik aallakattaartarpugut inuusamik. Aa, nuannerpa? Ja. Ja. Illit sooruna ilaasarpit annaassiniartartuaqqani? Nuannaarnartinnikuuvoq. Aa, illippagu. Taava annaassineq ilinniarnikuuiuk? Ja. Ja. Immaqa takutikkumaarpiuk taava? Oj. Yes. Hans Jørgen annaassiniartuusaartoq erniinnannguaq takussuarput. Kisianni naluttarfik tamakkeqqaassuarput. Ikani una soqartoq? Ja, takutissuakka. Yes, taakku maqisa. Ja. Pinngorsa. Yay, Kajup nuan. Ja. Nuannarivippaa taanna. Yay, nuan. Kaju. Kajup nuannersuaq. Una. Kissartumeeqqusaanersoq. Sooruna? Pissutigalugu una 30 til 32 grader kissassuseqarami. Taava una imeq angineq, nissertoq, 27 grader naak. Nå, taava kissarpassaarami. Ja, taava qalipaataa katagalertarami. Nå. Ja. Ukua. Tassa atisartagaq. Una inersimasunarpoq. Aa? Kaju misilinniarsiuk. Aamma aappaa. Aappaa aamma atissaviuk? Ja, Kaju aamma ativaa. Juhu! Tassa nalussinnaanngorpoq. Tassa naluppiarsinnaanngitsut taakkoqartarput. Oj. Taava puttarujoorsinnaasarput. Aamma qitinoortumik peqarput. Takussavisiuk? Qaa? Tungujortoqarpoq. Aamma tungujortoq angisoq. Aamma lilla. Immaqa uani aamma kusunnava. Immaqa una. Kajuuna aamma isinnaavat. Annikuu. Ja. Tassa aamma taakkua iluaqutissartaat. Nalunniarnermik ilinniaraanni taakku atorneqarsinnaapput. Taakkua talluartuni, talinoortut, qitiinullu. Tassa niaqutaa appasitsumik tassa tuttorujus. Imaassaaq kivisoqassanngilaq taava. Yeah. Yeah. Uanga aamma ikerusuppunga. Qaa, ikiinnia. Ida. Takuliuppunga, uanga saaqarfiliarpunga. Aap. Hej, Kaju. Naluttarfiit kilerianiippugut. Kaju, takussaavutit uku atortorissaaruterpassuit. Saliutit sioqqanut tunngasut, kulfilterit assigiinngitsorpassuit. Aa, uku. Kajuuna soorlu immaqa takoriarutsigu, assersuutigiinnarlugu una. Takuutissamut tunngasut, klooraqarpoq, saksuklaaraqarpoq, tarajoqarpoq, søeqarpoq, imeq tassa pitsaanerussammat, bakteriaqannginnerussammat. Uani kisitsisit allanngorpata uagut tassa suliarisarpata tamaasa. Taava ukua, Kaju, ukua takussaavutit. Taassuma iluaniittut sioqqat, taama tassuutassamat. Naluttarfiit inuit sinaanikuukkuni uungaassaaq, taava naluttarfimmut uteqqissaaq. Ipa tassani katersuullaa. Ilaa torrak. Kaju, takussaavutit ukua, immaqa naluttarfiup ilua takusinnaavat. Aaqakku. Massakkut Hans Jørgen aggeqqunngilissavarput. Aap. Annaassiniaasartuaqqani ilaasartoq. Ilaa taannapajuk. Tassa, eqqarsarpunga takutitsilerpat ilaalaarniarlunga ikiulaarlugu, kisianni taassuma takutissavaa. Yes. Aa, ida. Ikilerpunga? Yes. Yes. Takuliuk. Takuliuk. Okay, Hansiorut suleqatigiilerpugut. Torrak. Suli qummuuppakka. Niaqquasiannigiinnassavat. Qummuulerpara. En, to, tre, nu. Atortut aalerpakka. Tapilsilaanera. Hej, ajunngilanga. Imaassaaq takuarput qanoq annaassiniartarput. Nalallaqqittutit. Qujan. Aamma pissittutit, qanoruna qummorujuk takitigisuminngaanniit? 3 meterimik. Uuma pissilerama pissangallunga. Pissangarpasinngilatilluunniit. Taava sissuertorujoorpunga, taava kisianni sissuerusuppallaarnanga takutikkusunnagu ersilaarlunga. Aamma Kaju isiginnaarami ilaa. Ilaa. Illersorpasilluni. Nuann'. Taanna aamma nukappiaraq. Annaassiniartartuaraq. Hansi Jørgen. Aappi. Assaa pikkori. Nukittoq. Assut. Aqqaamallaqqittorujuk. Illit nunap susuusaartutit? Ajutoortuusaartutit? Uangaana ajutoortuusaartunga. Taava Hansi Jørgen takutippaa qanoq annaassisarnersut. Taava soorlu ullut arlaanni naluttarfimmi arlaatigut ajutuulaaraluaruit annaaneqarsinnaavutit naluttarfimmi. Suu. Oj, torrak. Ilaa pikkorik. Ilaa Kaju nalunngitsoq. Suu. Kaju masatserusunnaajorami. Aa, kisianni imerpoq. Ilaa. Suu. Taavalu perlerpasilluni. Ilaa. Aamma naluttarfiup ataani takuaa. Uffami ilaa. Usornaqaasi taakaniissimasusi. Nuann'. Immaqa tulliani uanga ilaajumaarpunga. Ilaa. Aa, ullumikkut nuann'. Assut. Naluttarfimmiissimasut imaallaat takuarput. Ilaa. Immaqa qanormaa. Titartakkani isiginnaalaarutta. Qaa. Ilaa. Tulliani takuss'. Bye. Kutaa, Ujuullu suna paaserusuppiuk? Ulaarillu. Ullumi aallaqqaasiutigissavarput, soorlu oqartoqartartoq taaginnarlugu: Puiaasaq sunaava? Qaa, Ujuut, illit aasiit nalunavianngilat aallarteqqit. Tassami taamaakkama, Ulrik. Okay. Puiaasaq ilikkassavarsi. Taanna natermi angisoorujussuusarpoq. Ilaa. Taannalu qapuleriarlugu ikiffigineqarsinnaavoq. Soorlu taava uffarfigalugu. Taamaappoq tassa puiaasaq. Ujuut, taamaanngilaq. Puiaasaanngilaq. Taanna oqaluttuarisat taannaanngilaq. Oqaluttuariinnarlara. Ajunngilarmi, illimmi taava, Ulrik? Aap, taamaaliussaanga. Tusarnaarluarit. Puiaasaq tassaavoq ammariarlugu iluani ikiffigineqarsinnaasoq. Maskiinaalu aallartillugu. Taava kiiari siullermut piseriarlugu speederiatatillugu. Qaa, Ulrik, iluamik ilaariarit. Oqaluuserisat puiaasaarpalunngilluinnarpoq. Tumaatit oqaluttuaraat, tamatta nalunngilarput. Silaqaraluarpilluunniit, asuli oqalorujoorputit. Aatsaat uangali eqqaasariataarama aamma. Ilumoorputit, uffarfigineqarsinnaanngivippoq. Puulukinilli tassani uffaasoqarsinnaavoq. Ilami ilaa oqaluttuariuartarpara. Uffarfissuaruna qapuleriarlugu puulukiutit ilaat ikeriarlugit, taamaattumik uffarneqarsinnaapput. Suu, imaassinnaavoq ilumoortutit, Ujuut. Immaqami, kisiannili eqquinngilaq. Taamaanngilaq. Ilaa, taamaanngilaq, Ulrik, sunaana. Taavami illit nassuiaalaariassagit? Aap. Imatut. Ilumooramimi taanna puulukinut tunngasuummat. Kisianni ima ittarput. Amaamaat immuiaatitalersorlugit. Imarisaanik imaajartarpaat aniatillugu. Taanna kartonginut kueriarlugu, kartongi cornflakesinut atorneqartarpoq. Tassami taamaappoq. Tassalu puiaasaq. Takkami aasiit, Ulrik, susutinuna. Ingasaallugu kukkuvutit, Ulrik. Ujuummik ateqartillunga, taamaattoq puiaasaasinnaanngilaq. Sunaanersoq oqaluttuareqqilaassavara. Puiaasaq marlunnik eqqumiitsunik iseqarpoq. Sorluusaqarpoq itianilu nivattaateqarluni, Ulrik. Ilaa. Ujuut, soorlu ilumoortutit, taamaaqqissaannguatsiarpoq, ilaa ilimanaq. Ai, tusaalaaritsi kukkuvusi. Puiaasaq tassaavoq imermik saaftimilluunniit immertigaq. Usi, uanga nalunngikkaluarpara, Ujuut. Tassa paatsuugassaanngitsumik ilumut nalunngilara. He, ilaa. Suu, tassami neriorsorsinnaavakkit, aamma uanga taanna nalunngilara.